सासू जी, ओ सासू जी, एक वात वताओ, वेरे कतराक महीना काढ़ो थे? कोई बीनणी, तू मारे मरा री वाट जोवे री है? अरे सासू जी, मैं तो थोरे हिनोन री वात करूं जो, मीनो तो वे गयो, कदी करो हिनोन? कोई बीनणी, तू तो मने अटे मारा नी बैठी है लागे। थने ठा नी पड़े, कतरो ही पड़े अटे, एड़ा में हिनोन कर मर नी जाऊं मैं। अरे बीनणी, एड़ा हियाला में तो कोई कालो हीज हिनोन करे। सासू जी, मो हिनोन करे जो मो काला हो? सो वेवता सासू जी, थे उठो पा ने हिनोन करो पा, भुंडी वास आवे री है। अबे तो चंदन ने मोगरा री अगरबत्ती कार नी कर री है, पूरो घर वासे रियो। मारी बात मानो सासू जी ने हिनोन कर दो। अरे बीनणी, थने के दियो नी, जीती री तो उनाला में दन में चार वगत हिनोन को करूं, अबे नी वे मारती। सासू जी, ओ छोरो गप्यो हिनोन करे रियो, ने थे मोटा रा हिनोन नी करो। ओए, गप्यो हिनोन करे रियो? घर लार तावड़े बैठने हिनोन करे रियो। वो तो कहे मैं होशियार हूँ, मैं हिनोन कर दूँ अपना आप। अरे बीनणी, तू छोरा ने मोदो करी। हिनोन करो, हिनोन करो, टंकी है। अरे सासू जी, थे हिनोन कर दो। बीनणी, थू अतरो कह री है तो एक काम कर, थू लोटो भर गंगाजल नोखने लेना। सासू जी, गंगाजल का करो, ऊनो पानी लऊ, रुको, बाल्टी भर लऊ। बीनणी, थने कियो जतरो करे नी। पड़गी थारे कलेजा ने ठंडक, वा वेग्यो हिनोन, अब जा। ओ कोई कीदो सासू जी? अरे बीनणी, ओ तो उच्च कोटि रो हिनोन, थने ठा नी, एड़ा हिनोन तो संत महात्मा ने भक्त करे। बिना पानी रे विया हिनोन। सासू जी, थोने तो हिनोन करे ही नी सरो आज तो। बाल्टी में मारा भिनोड़ा कपड़ा धोई दीजे बाई। भिनोड़ा कपड़ा? भिनोड़ा, थने ठा, मैं हिनोन कीदो। अरे गपिया, वास घणी आवे री है। अरे थारी, बाई ने ठा पड़ गयो कोई, हिनोन नी कीदो, आज तो गपिया तू गियो। कटे, कटे, कोई वास नी आवे, मने तो नी आवे री है। अरे आवे री है, हावल हूंग, थारी धा ने हिनोन कीदो ने मीनो वियो है, वास घणीज आवे री है रे। हाँ, हाँ, अबे याद आई, हिनोन तो आवे करे। गपिया, अबे तो एक हीज काम है, यूं कर, थू ने चंपा काकी मिल ने थारी धा ने पकड़ो, ने मैं पानी री बाल्टी तैयार करूँ जको माथे उंडेल दूँ। को हिनोन कोईज भाई। अरे हाँ भाई, अरे चंपा काकी। अरे बई, बई, फटाफट बाल्टी उंडेल। बीनणी, कोई करे रे, मैं यूं मर जाऊं तो ठार ने ऊपर पे पहुंचू। अरे सासू जी, अबे घणो वे गयो, आज तो हिनोन करनीज पड़ी। अरे बीनणी, कोई मुंडो देखे, फटाफट बाल्टी नो, मारे काम घणो पड़ियो। ले, आज तो हिनोन वे गयो। अरे सोरा, तू तो कीदो तो नी हिनोन, थारे तो दूजी वगत हिनोन वेग्यो। हाँ बई, दूजी वगत हिनोन कराई दियो, मने के भिनोयो। अरे बीनणी, अतरो आसान नी है मने हिनोन करावणो। बोली बोली जाइन काम कर। अरे बीनणी, तू फटाफट जाइन बीजी बाल्टी भर लाव। अरे हाँ, हाँ, जाऊं। अरे सासू जी, अबे तो हिनोन करनोज पड़ी। अरे बीनणी, ओ को कर दियो तू, आज मने हिनोन कराई दियो। अरे सॉरी, सॉरी, चंपा काकी, मैं तो सासू जी ने हिनोन कराई री थी। सासू जी लात री ठोकी, बाल्टी था माथ ऊंधी वेगी। अरे ए चंपा, आ कहावत तो हुणी सही, जो दूसरो वास्ते गड्ढा खोदे वो खुद ही पड़ जाए। ले खादो खीसियो। अरे बीनणी, हियाला रे मोदी नी पड़ जाऊं, अन वास्ते मैं तो मीनो वियो रोज गरम पानी करूं, ने बाथरूम में पानी ने 15 मिनट देखूं, ने मन ही मन ध्यान करूं, ने हिनोन री प्रक्रिया पूरी करूं, ने आज मो माथ बाल्टी नोई दी। कोई चंपा, थे ही मीनो वियो हिनोन नी कीधो। ने घरे घरे ध्यान दो, ने खुद ही मीनो वियो हिनोन नी कीधो, ने अटे मने हिनोन कराने आई। बोली बोली घरे पधार भी। अन में कोई वियो, हियाला रे कुण हिनोन करे? मोदा पड़ गया तो कुत्ते खीर नी खावे। चंपा काकी, थे मोदा पड़ गया तो कोई नी, खीर मैं भी खाऊं, थे ध्यान मत करो। वाह, तू चुप रे, एकानी बात करे ठंडा कोनी। ले बीनणी, अबे वेग्यो मारे हिनोन। थू हिनोन कीदोड़ी, मैं लगाई दियो थारे हाथ, अबे मारे हिनोन वेग्यो। आप हैंग जणा भी वीडियो ने लाइक कर दो, चैनल ने सब्सक्राइब कर दो, ने कमेंट करने ओ जरूर बताइजो कि थोने कौन सी प्रक्रिया हैंगू ज्यादा बढ़िया लागी है। गंगाजल रो छिड़काव, के चंपा ज्यूं बाथरूम में बैठ ने पानी ने देखणो, के हिनोन कीदोड़ा रे हाथ लगावणो।